Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarik de anga na·simangna 25, 9 month, 2025 mo. Da·ode na·simangna da·alni house aro ending-rangko anga ra·baenga, jemangan second-o na·simang angni hisapko kal·na ska, kal·na skode, kal·na gita man·aigen mo. De, da·ode mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode beta kal·ana, 32 kal·a mo. 32 kal·a, second-ode beta kal·jok. Second-ode beta kal·ana, 10 kal·a mo. Ian second-o na·simangna anga namen success ong·e man·ja, mijalode first-oba success ong·e man·ja mo. Jemangan na·simang gitalgipa manderang angni video-ko nigenchim ong·ode, namnikode na·simang channel-ko subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molenga mo. De da·ode, da·alni house aro ending-rangko skanggipa anga na·simangna angni formula-oniko on·atgen, jemangan na·simang second ra·na ska, second-ko ra·na gita man·aigen. Anga na·simangna second-kode 12 bajirangni somoio ka·gen mo, na·simang kal·na gita man·gen, jemangan kal·na ska, kal·na gita man·aigen. De, da·alni house-rangko anga na·simangna ra·baenga, jemangan house ending-rangko kal·na ska, kal·na gita man·aigen mo. Da·alni house de 2, 3, second-ode mo. Ending de, ending de na·simangna 4, 6. Jemangan ra·na ska, ra·aibojok. 6. De, da·ode ianoniko house ending-oniko tarie kal·na gita man·gen, mingchikungni gutiko on·katgen. Jemangan house ra·na skenga, 2 ming 3-ko ra·bo. Aro ending de 4 ming 6-ko ra·na gita man·gen mo. Skanggipa na·simang ianoniko 23, 32 dake ra·bo. Aro 64, 46, 34, 43, 26, 62, 24, 42, 63, 36 dake kal·na gita man·gen mo. Iano na·simangna mingchikungni gutiko on·katgen, jemangan na·simang tarie kal·na ska, tarie kal·aibojok. Anga na·simangna gutikoba tariataha, jemangan tarie kal·na changjachim, tarie kal·na gita man·gen mo. De, da·alni pial number-ko anga on·atna, second-ode pial number kal·gijan ro·tengaha mo. Jemangan na·simang pial number kal·na ska, kal·e nibo. Da·alni pial number de 88, 66, 33, 11, 44. 44. Ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, ianonikode na·simangna angni hisapni gita ia 11-ko ra·e nibo, ia 44-ko ra·e nibo. Jemangan second-o ra·na skenga, pial number ra·na gita man·aigen. De, da·ode da·alni direct number-ko on·atna, second-na. Da·alni direct number-ode na·simang 84-ko ra·bo. 86. 81. 28. 24. 24. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen mo. Da·ode na·simang ianonikode 86-ko ra·e nibo. Ia 24-ko ra·e nibo mo, ia minggniko na·simangna angni hisaponiko mark ka·atenga. Da·ode da·alni hit number-ko bon·kame on·atna. Da·alni hit number-ode jemangan ra·na skenga, na·sima ra·na gita man·gen. 68-ko ra·e nibo. 68, 64, 63, 31, 36. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, ianonikode na·sima ia 36-ko ra·e nibo. Ia 68-ko ra·e nibo mo. Jemangan ra·na kusi ong·a, ra·aibojok. De, da·alni video de rangsan nisopa sakantikon mitela.